Mé che 'l camèl l'à catà la göba. Donca, custa l'è la pròssima stòria, e la cünta dal perchè che 'l camèl al gh'à la göba. In principi di temp, quand che 'l mónd l'eva inscì növ e tüt còs, e i bèsti i eran adré a cumincià a laurà per l'òm, gh'era un camèl ch'al stava in mèz dal desèrt ch'al vusa, perchè al vureva mia laurà, e sura 'l cünt l'era un vusadù anca sì lü. E inscì 'l mangiava i bastón, e i spén, e i tamarén, e i büsca 'd séda, e i spunzón, al püsè turmentùs lasagnón. E quand che un quaidün u parlava insèma, lü u diseva: "Bah", amà "bah", e nient'alter. Sübit al caval l'è 'ndat da lü lünedì matèna, cun la sèla in sla schéna e 'l mòrs in buca, e 'l gh'à dit: "Camèl, o camèl, vé föra a trutà, mé ch'a fum nualter." "Bah", l'à dit al camèl, e 'l caval l'è 'ndat via, e u gh'l'à dit cun l'òm. Sübit al can l'è 'ndat da lü, cun un bastón in buca, e l'à dit: "Camèl, o camèl, vén a tö e a purtà, mé ch'a fum nualter." "Bah", l'à dit al camèl, e 'l can l'è 'ndat via, e u gh'l'à dit cun l'òm. Sübit al bö l'è 'ndat da lü, cun al zu inturna al còl, e l'à dit: "Camèl, o camèl, vé a tirà l'arà, mé ch'a fum nualter." "Bah", l'à dit al camèl, e 'l bö l'è 'ndat via, e u gh'l'à dit cun l'òm. A la fén dla giurnà, l'òm l'à ciamà 'l caval, e 'l can, e 'l bö, tüti insèma, e l'à dit: "Tri, o tri, am dispiàs per vialter, cun al mónd inscì növ e tüt còs, ma stu siur Bah dal desèrt al pö no laurà, se da no da st'ura al sarìs zamò chì, e donca ö decìs da lassàl a stà, e in cumpèns vialter a gh'ì da laurà dubi." Cust l'à fat rabià i tri, tant e no póch, cun al mónd inscì növ e tüt còs, e i àn tra in pé un gasaghè, e un indaba, e un panchayat, e un pow-wow, ai cunfén dal desèrt. E 'l camèl l'è rivà lì arènt, intant ch'al biassava un büsca 'd séda, al püsè turmentùs lasagnón, e 'l gh'à ridü adré. Pö l'à dit: "Bah", e l'è 'ndat via turna. Sübit gh'è rivà lì 'l gin, cap ad tüti i desèrt, ch'al pirlava int una nìgula 'd pulvar. I gin i van sèmper in gir a cula manera lì, perchè l'è màgich. E 'l s'è fermà a ciciarà e a fà un pow-wow cun i tri. "Gin ad tüti i desèrt", l'à dit al caval, "èl giüst che un quaidün al pöda fà 'l lasagnón cun al mónd insì növ e tüt còs?" "Sigüra che no", l'à dit al gin. "Ben", l'à dit al caval, "gh'è vün in mèz al tò desèrt ch'al vusa, e l'è un vusadù anca sì lü, cun un còl e di gamb lóngh, e l'à fat nanca un cicinén ad laurà da lünedì matèna. Al vö no trutà." "Uèila", l'à dit al gin, intant ch'al süflava, "cul lì l'è 'l mè camèl, per tüt l'òr ad l'Arabia! E sè ch'al disa?" "Al disa bah", l'à dit al can, "e 'l vö no tö e purtà." "A dìsal un quaicòs alter?" "Amà bah, e 'l vö no tirà l'arà", l'à dit al bö. "Oh, custa l'è grisa", l'à dit al gin. "Gh'la dö mi una bèla bah, se 'm fì 'l piasì d'aspetà un minüt." Al gin al s'è fat sü int al sò mantèl ad pulvar, l'à dat un'ugiada in gir pr'al desèrt e l'à truà 'l camèl, al püsè turmentùs lasagnón, che l'era dré a vardà 'l sò riflès int una puciacra d'acqua. "Car al mè amìs lóngh e barbutón", l'à dit al gin, "s'èla sta stòria ch'at fè mia cünt da laurà cun al mónd insì növ e tüt còs?" "Bah", l'à dit al camèl. Al gin al s'è setà zü, cun una man suta 'l barbaròt, e l'à tacà a pensà di gran striòs, intant che 'l camèl l'era dré a vardà 'l sò riflès int la puciacra d'acqua. "Ta gh'é dat una mügia 'd laurà 'd pü ai tri, zamò da lünedì. Tüt per via dla tò turmentusa lasagneria", l'à dit al gin. E l'è 'ndat inanz a pensà di striòs, cun la man suta 'l barbaròt. "Bah", l'à dit al camèl. "S'a füdìs in ti, a la dirìs pü cula paròla lì", l'à dit al gin. "Se sa mai che t' la dis una vòlta tròp. Barbòta fasö, a vöri che t' vaga a laurà." E 'l camèl l'à dit: "Bah", amò una vòlta. Ma apéna ch'al l'à dit, l'à vüst la sò schéna, che la gh' fava insì tant unùr, che l'à tacà a s-ciunfà, e s-ciunfà, fén tant che l'è dventà una bah granda, gròssa e sbalseréna. "La vèdet quèla lì?" l'à dit al gin. "L'è la bah che 't sé 'ndat a tirà a man ti cun st'idea da laurà no. Incö l'è giuvidì, e ti t'é fat mia 'd laurà zamò da lünidì, quand che l'è cumincià 'l laur. Adès at gh'é da laurà." "E mé ch'a fö", l'à dit al camèl, "cun sta bah chì in sla schéna?" "Cula lì l'è facia apòsta", l'à dit al gin, "tüt perchè t'é saltà cui tri dì là. Adès at saré bon da laurà per 3 dì sensa mangià, perchè 't pö scampà cun la bah. Donca va no in gir a dì ch'ö mai fat niènt per al tò ben. Va fö dal desèrt e va dai tri, e cumpòrtat ben. Bah a ti!" Al camèl l'à ciapà sü, cun bah e tüt, e l'è 'ndat a cercà i tri. E da cul dì là, al camèl al gh'à sèmper avü la bah. Adès la ciamum göba, tant per ufèndal no. Ma u gh'l'à mia mò facia a recüperà i 3 dì che l'aveva pèrs in principi dal mónd. E l'à no mò imparà a cumpurtàs ben.